Sa bisu na mutaka ni tame kalai. Iko mutaka vunivuni vaqo, e? Iko viri ga paki ga. Ia me tani au reni ka vei na disable. Siga kele tika. Ui. O sa tosa qi curu, e? Sa kitu tika, kitu. Kitu kele siga qi curu mai. Curu mai tamo? Io. E dou vuni ke tira. Oi.